اشته بلبل زبونی هم به مه می‌کنی شیر آقا خان؟ شما چی بلا زده؟ سلاح به خدمت شما، نفر به خدمت شما، امکانات به خدمت شما، چی مشکل داره شما؟ آ بچه بیا. بله رئیس. یک قیلون تازه کنی. باشه رئیس. رئیس صاحب، کجا می‌ریم حالا؟ همیش که صبح امشب هم بستن کن ببین، پروای می‌کنه که بشی بریم شما. رفیقان، اگر 100 شب هم بستن کنیم که ما دلجمع برای شما که عزت ما میشه. بفهمیدی؟ بیشتر وقت شما نمی‌گیریم. می‌فهمید که ما مشکلات زیاد، کاروباری بریبر گرفتاریای. بسیار تشکر از شما، واقعاً زحمت کشیدید. ما دیگه زحمت کم می‌کنیم. اگر اجازه شما باشه، ما دیگه به خیر خدا بچه‌ها می‌ریم. خو، اقبال سوخته به من میگه که جیر زنده بیار. امی تبر و دل تو بزنم که جیر که رودا تو مثل بغلی وری مگرم پاش خوره. اگه تو بچه کاکا مر نکشتی، پس کی کشته؟ خدا بیاره. گیلک چه کار کدی؟ نون شده میجی. یه از که میشه برا نون ری کردم. چه کار آبا تربق گرفتگی فا؟ السلام علیکم. و علیکم. علیکم سلام. خوب، سلامتی؟ آ شکر، اینی ایستادی. سکیل کینه که ما ر تعقیب می‌کنه. عجب. اگر تو زنده به دست اقبال سوخته ندادم، اسم من سمندر نیست. رفیقان، تکون نخور، اگه نه که مغزات باد باد می‌کنم. همون جا دستات بالا، بیا جلو. بله رئیس، خوبی؟ سلامت باشید، سلامت باشید. ما آدم به دست پرسخته تحویل دادیم، ما آدم از این.